Hi, miss. Abayag ko lan labay itepet ed sika ya. No bilang et onkaraw ak, walay tsansa ak ed sika? Pedro. Lakas ng loob, ag onbabaing. Ag onbabaing. Akin tan, balolaki ka lan talaga. Nen saman, manmuteg ka ni. Gilatan, eh. Sikato lan talaga sirin? Asawaen mo la? Aya nin apok, ibabaga la, no onkaraw ka, aliwan sakey. Say kuan da lanti, collect and collect, and then select. Relax. Akin apo, agmo antay onkaraw? Relax ki pa labat. Say gawa, mangawit kay dueg tan kanding, ta iregalom ed ama to. Sarag to met a pasyal kad abung da ta manbelang kay kiew, ta pian walay itungoy ina to no manluto. Mangkua paesel so baim, no munatan, anto ala tundaan. Ay agi ari, anggapod poli tayo so onkakaraw. Sikatayo so kakarawen da. Onkakapoy ka amo. Singa ag kayo mantiwala ed siak. Ay ag ka mangasawa, ta aliwan gagalaw tan. Wala nay ipakan mo sirin? Relax, relax. Ay apo, atay pangangasawa, aliwan singa baaw, ta no nasinit ka et sarag ton ilutdam. Nunot mo maong. Oo. Mampili kan maong, tan aman moy lakim. Hello, kamusta na you? Walay oras mo natan a mitongtong? Ay, anytime, basta sika. Ta nirengel ko ya kursunada mak kono. Pasensya la, ah. Ta kaibigan labat so pakanengneng kod sika. Barkada, akin makakakis ka? Mapontan. Tay bii, no labay to kan talaga, anggano agmo karawen, automatic. Manisia kad siak.